Меня зовут Горохова Маша, ученица 5 «В» класса, школа 29. Сказка «Ай мэргэн». Мария Прокопьевна Федотова, Нулгынэт. Ай мэргэн. Ырыктыр айландыр тураки генитника. Холгар тэгэчэл, кагдыгдылар на дегерден, айканча, кирдерден, карамталтан, румбанча. Ноңартан кагдыгдылар, яду-да эчэл таскара. Курамарту мэргэнтэн компоти бичэн. Горакы тэгэчэл-дэ, өмэн-дэ ай мэргэни. Тачин-да эчэ хирэ. Тэми иңэнтэн тарак ай мэргэн дюгулин укчэнмэтиттэн. Нонап тураки гөнчэ. Гяву иңэнтэн хинаг одянри. Он-да хи нёбати голуб одисин. Килингэлис өмэн нёбати иңэт хиечэ. Айдит гөнэн гөникэн хамалча. Би-дэ бэр хину эхэтникэн эринчирэм. Карамкалас-да нёбати иңэт хиечэ, идэмэр. Он дымни дурбаня хуси одянни, хамалникан гя тураки барагдан. Би нёбати голуб эхэн амса химгичи дурбаня нод хуси амчун. Гян дурбаня хуси одим гөми эринчирин ани вылин. Тачин дёмкатни, як-та хину эсни мэхэйдэр. Дурбаня нод хуси били, жэрибжур хуси аринчи дурбанчик. Нонап тураки айдит мэргэтникэн гөнуктукун аринчирди. Ка-ко төрэтникэн иркаснан. Ноңартан жэрибжур дурбаня хуси одап гөникэн мэргэчэл. Иркасникан тэнкэрэ дэгэтчэл. Ноңартан иңэнтэн яв-да эникэн хар дурбаня хуси одап гөникэн эникэн абдура. Укчэнмэтиттэн, нян хусимдэс дэгэттимдэс мэргэтиттэн. Тар-да ноңартан ай мэргэни эсни ор туракил, он-да нёбати хусил этэр ор. Тэми ирэк-тэ бэй мэргэни одам гөми мэргэни эймнус димдэс. Бэй мэргэни ай бидэн гөми иңэнтэн.